РГВК-да кардик квай "Вахтар ва инсанар" тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача башламишзава чна. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Алай 2013 лагьай йисан 22 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел райондин администрацияди тешкилна, "Дидед чӀалаз вафалу жен" тӀвар гана, лезги чӀал чируниз, хуьниз ва ам вилик тухуниз талукьарнавай илимдинни тежрибадин конференция кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, ам къалурдайвал я. Вири дуьньядин хайи чӀаларин йисаз бахшна алай 2013 лагьай йисан 22 лагьай февралдиз Сулейман-Стальский райондин культурадин маканда лезги чӀал хуьниз, чируниз ва ам вилик тухуниз талукьарнавай илимдинни тежрибадин конференция кьиле фена. Ина гегьенш дегьлизра райондин шаиррин ва писателрин ктабрин, аялрин художественный школада кӀелзавайбурун шикилрин, аялрин яратмишунрин кӀвалин халкьдин сеняткарвилин, яни гъилин пешедин, кьенчӀин къапарин ва гзаф маса шейэрин чӀехи выставка мугьманрин фикир желбдайвал ачухнавай. Конференцияда лезги районрай атанвай мугьманарни кваз, саки 300 касдихъ агакьна муаллимри, чӀалал машгъул жезвай алимри иштиракна. ЧӀехи мярекат Сулейман-Стальский район муниципальный образованидин кьил, филологиядин илимрин кандидат Нариман Абдулмуталибова михьи лезги чӀалал азаддиз ихьтин келимайрилай ачухна. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу чӀалан, чи эдебиятдин, медениятдин даях, гьуьрметлу азиз тир муаллимар. Къе чна дуьньядин чӀалариз талукь тир мярекат ачухун патал, конференция ачухун патал квез эвернава. Има чун патал, лезгияр патал, чи халкь патал, чи район патал важиблу месэла я. Эгер чна чӀал хуьн, чӀалаз гьуьрмет авун, и кӀвалахар чалай алакьайтӀа, чаз къведай несилди еке-еке аферин. Гьавиляй чун, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу юлдашар, вири кӀватӀ хьана. ЧӀалан югъ лагьайла, зи фикирдалди, конференция тухудалди, конференция къарши яз школайра, районное управление образованиеди ва амай образовательный гьерекатдихъ галаз алакъалу идарайри жуьреба-жуьре мярекатар тухванва. Абур гележегдани тухун хъийида. Школайра ачух тарсар, шаирвилиз талукь тир, чи шаирриз, писателриз талукь тир жуьреба-жуьре мярекатар кьиле тухванва. Лагьана кӀанда, абур тухун, тешкилун хъсан дережада кьиле фенва. И жигьетдай заз квез, гьуьрметлу муаллимар, чи райондин лезги чӀалан, литературадин муаллимриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, и ватанпересвилелди гатӀунун и мярекатдихъ, чӀал хуьнихъ квез чухсагъул, аферин къвезва лагь. Инал чахъ галаз и мярекат тухун патал чаз мугьманарни атанва, за квез абур лугьун исятда, чи Халкьдин Собраниедин депутат, ДагНИИ-дин институтдин директор, академик Гьамидулагь Исмаилович Магомедов, тебрикни чна ийин, гьуьрметлу юлдашар. Педучилищедин директор Гьажиагьмед Бегович Казиагьмедов, Албанистика институтдин директор Фейзудин Рамазанович Нагиев, профессор, доктор наук, и чи муаллим Музаффер Теймурович Гасанов, чи са муаллим, пешекар, гьамиша чаз несигьатар гузва кагъазралди, вичиз акунвай тежрибадалди чаз агакьарзава вичин фикирар, вичин несигьатар чал, главайрал, руководителрал. Чухсагъул, Музаффер Теймуршагьович. ГьакӀни чаз ина ава мугьман, педуниверситетдин декан Магомед Саидович. Яни конференцияда гьар хилерин пешекарри, яни гьар шегьеррин, чи Дагъустандин пешекарри иштиракзава. Има чи патай, куь патай авай гьуьрмет чӀалаз къалурун я. Квез виридаз и йикъан югъ мубарак хьуй, зун геждалди рахадач, гаф гуда чна чи атанвай мугьманриз, квез мубаракрай, агалкьунар хьуй четин пешеда, чӀал хуьн патал чи халисан иесияр, ватанпересар жен. Чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, гележегдин мярекат кьиле тухун чна Жабраил Гамрузович, начальник управления образования, гьадан хиве тан. Жабраил Гамрузович, квез гаф ва мярекатдихъ. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу муаллимар! Дугъриданни, чӀал, кӀвал ва чил ибур гьар са касдин диб я, гьар са касдин уьмуьрдин мана я ва гьар са касдин эвел я. Сифте камар хьиз, сифте гафар дидед чӀалал, жуван хайи кӀвале, хайи хизанда арадиз къвезвайди я. Гьа чӀал инсан вич уьмуьрлух герек къвезва ва гьа чӀалахъ галаз вири гьадан алакьунар, гьадан тежриба, гьадан вири бажарагъ алакъай. Гьакайила чӀалан мана, квез инал лагьайвал, лап екеди я, гьакайила гьа чӀалан, вичин чӀалаз чун гьамиша вафалу хьана кӀанда, чӀалаз къадирлувилелди адахъ галаз рахана кӀанда. 1999 лагьай йисан ноябрдин вацра ЮНЕСКО-дин къарардалди 2000 лагьай йисалай гьар йисан 21 лагьай февралдиз дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз къейд авун дуьшуьшдин кар туш. Халкьдихъ гележег амукьун патал адан чӀал, гьукуматдин тешкилат, бубайрин ирс, адетар чарасуз герек шартӀарикай я. Жуван дидед чӀал амачирди ам халкь туш. Инсанрикай халкь ийизвайди дидед чӀал я. Лезги чӀал вичел анжах дамах ийиз жедай бинелу ва девлетлу чӀал я. Къадимвилел гьалтайтӀани, дуьньядин винел адав къведай сад-кьве чӀал я авайди. Амма гзаф инсанар адав къадирсузвилелди эгечӀунин нетижада чи халкьдин виридалайни хци яракь тир чӀал кьери ва херде жезва. Ша чна гьар са лезгиди чи намусдин гуьзгуь, чи хци яракь тир лезги чӀал хуьн ва багьа ядигар хьиз гележегдин несилрал агакьарин. Камаллу инсанри лугьузва, халкьдикай халкь ийизвайди милли чӀал я, культура я. Чавай викӀегьдиз дамах ийиз жеда, вучиз лагьайтӀа лезги халкьдихъ вичиз хас тир къадимлу культура, девлетлу ва гуьзел милли чӀал, баркаван чил, гьа чилел дидедиз хьана дуьньядин майдандиз тӀвар акъатнавай рухваяр, рушарни ава. За гила вири и информациядин иштиракчийриз къецин и сувар мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ виридахъ сагъвал ва кӀвалахда агалкьунар хьурай. Зи ихтилат за шиирдин цӀарцӀаралди акьалтӀариз кӀанзава. Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкахьдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди, лезгияр. Иллаки къени хайи чӀалаз талукьарнавай межлисдал къейд авун лазим я хьи, райондин кьил вич чӀалан чӀехи устадрикай сад я. Ада гьеле вич райондин руководитель жедалдини хайи чӀал хвена кӀанзавайди, ам акьалтзавай несилриз чир хьун чарасуз месэла тирди, ам чи халкьдин виридалайни чӀехи девлет, хазина тирди датӀана галатун тийижиз тикрарзавай. Ихьтин къени политикадин нетижа яз Сулейман-Стальский райондин депутатрин вад лагьай сеферда эвер гайи собраниедин сессиядал 2012-2020 лагьай йисара райондин сергьятра хайи чӀал хуьн ва вилик тухун лугьудай программа кьабулнай. Гьадалайни гъейри, къе дидед чӀалан гьакъиндай районда кьиле физвай и зурба конференция-мярекатни, шаксуз, адан гьунар я ва райондин руководитель, ватанперес са лезги хва хьиз, адаз дериндай и месэладин важиблувал, хцивал чир хьун я. ЧӀал хуьн патал чна зегьмет чӀугуна кӀанзавайди, мадни чи вилик квай везифаяр кьилиз акъуд хъувуна кӀанзавайди. ЧӀал хуьйтӀа, хуьз хьайитӀа, чун чилин иесияр яз амукьда. Чи халкь Аллагьди ганвай халкьарикай са халкь. Чаз мублагь чилер, хъсан, кьакьан дагълар, вацӀар, вири ганва. Чаз къадимвални ганва. Чи халкь бине авай халкь, ери-бине авай халкь. Чавай исятда авай гьалда ятӀани, чӀал хуьз алакьнава. Чи вилик квай кьилин везифа язва чӀал мадни хуьн, гьадан кӀалуб, адан сергьятар чӀуриз тавун, чи акьалтзавай несилрал чӀал, ватанпересвал, халисан чилин иесияр тирди, и кӀвалахар агакьарун. Гьавиляй гьар сада инал ацукьнавай, гьар са чӀалан ва литературадин муаллимдилай гзаф месэлаяр аслу я. За квез виридаз къенин югъ мубаракзава. За квез куь кӀвалахда чӀугвазвай зегьметдин агалкьунар мубаракзава. Чаз акунвай файда ихьтин зегьмет чӀугунин нетижаяр яз къалурнава жуьреба-жуьре аялри авунвай кӀвалахар, мярекатар ва масабур. Ихьтин кӀвалахар чна давамар хъийида. Чи патай администрацияди гьамиша муаллимриз, чӀалан муаллимриз, литературадин муаллимриз гьамиша гьуьрмет ва хатур жеда. Ийинида мадни хъийин къене. Мярекат давам жезва. Адан кьилин тешкилатчи ва ам кьиле тухузвай Нариман Абдулмуталибова гаф Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин депутат, Тахо-Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимдин ахтармишунардай институтдин директор Гьамидуллагь Мегьамедоваз гузва. Кьилди къачуртӀа, ингье адан фикирар. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, зун яргъал рахадач, вучиз лагьайтӀа инлай бязи юлдашар накь чи институтда ава, чна республикада зурба вакъиа яз тухвана конференция дидед чӀалариз талукь яз, вири районра, вири шегьерра атанвай инсанар, и Аллагьдин гъейри, так правда, да, зи интервьюна вахтунда тӀимил ганватӀани. Ну, заз ина са кьвед-пуд адаз куь фикир вамиз кӀанзава, куьне фикир гана кӀанзава гьа шейэриз. Значит, дидед чӀалан мана, гьам хуьн, ибур чаз виридаз гила тӀимил-тӀимил чир хьанва, гьадан дидед чӀалан къадри. Ну, ахпа ятӀани чаз зурба кимивилер ава чалай аслу тирбур. Чна гьикӀ ятӀа лугьузвай тир, чаз авач, гьукуматди акьван яб гузвач, районди яб гузвач, школадин руководитель яб гузвач. Гила яваш-явашди гьабуру чаз куьмекни гузва, вири кӀвалахар хъсан я. Ахпа муаллимди вичикай, тӀимил кьван вичиз, гьикӀ лугьуда, жавабдарвал хкажун. Гьар са аялдиз гузвай тербиядилай башламишна, гьадаз гузвай чирвилай башламишна, гьа муаллимди вичи ихьтин жаваб гудай чкадал суьгьуьрдик ягънавач. А июлни заз кӀанзава, и дидед чӀалариз са чува, гьа мабурни, и начиная, допустим, башламишна чна Нариман Шамсудиновичдилай башламишна, Минисилай башламишна, залай башламишна, вирида килигна кӀанда дидед чӀалаз гьакӀан са учебный планда авай маса предмет хьиз ваъ, физика тир, химия тир, гьабур гзаф важиблу, вири герек авайбур я. Ну, ятӀани дидед чӀал, има тербия чӀал. Диде чӀал чин тийиз чавай, гьикӀ ванзаваз, дидединни бубадин чӀал чин тийизвай касдиз чавай гьикьван чна алахъайтӀани бегьем тербия гуридач. Диде чӀалахъ галаз къведай затӀ авач. Има за накь газетдани кхьенва, им халкьдин девлет я, чаз ганвай девлет я, гьар са вуч халкь ятӀани, чӀехиди ятӀани, чӀал, гьабуру шумуд касди гьа чӀалал рахазватӀани килигна къимет гузвай затӀ туш. ЧӀал ванила а чи лезги чӀални какахьзавай, хизан какахьзавай а чи лезги чӀал са хуьре ава, Чародинский районда. Гьа са хуьре аватӀани, бязи чӀалар исятда Дагъустандани 500 кас рахазва гьа чӀалалди. Има за квез авайвал зурба девлет я гьа 500 касдини. Генани квез агалкьунар хьурай, куь кӀвале, куь школайра, вина гьамишанда ислягьвал хьурай, квехъ берекат хьурай. Диде чӀал авачир чкада я берекат ийизвайди туш, я дуствал ийизвайди туш, я гьуьрмет ийизвайди туш. Сагърай. Чна винидихъ лагьайвал, конференцияда иштирак ийиз республикадин меркездайни са хейлин алимар, вуздин хайи чӀаларин муаллимарни атанвай. Юлдаш Абдулмуталибова лезгийриз хас тир жуьреда маса миллетрин векилриз гьуьрмет авуналди, Мегьамед Нурмегьамедоваз урус чӀалал рахуналди гаф гана. Уважаемые друзья, у нас сегодня гости из Махачкалы. Это заведующий кафедрой родных языков Дагестанского государственного педагогического университета Нурмагомедов Магомед Саидович. Давайте поприветствуем, дадим ему слово. Уважаемые коллеги, уважаемые друзья, уважаемые учителя, я поздравляю вас с нашим праздником, праздником родных языков. И этот год является годом Расула Гамзатова, тем больше ответственности на нас, что в этом году мы должны хорошо отмечать этот святой праздник для нас. Приехали в первую очередь, почему? Может быть, я не поехал в Хунзах или родной Гумбет, но приехали сюда. Этому и есть причины. В первую очередь, этим районом руководит человек святой. Вашему району очень повезло, Нариман Шамсудинович. Мы его все знаем. В Махачкале на всех конференциях это отмечается. Его отношение к родным языкам. Вот именно поэтому мы приехали сюда. Хотя конференция будет на родном языке. Вот таких людей были бы у нас в руководстве республики, у нас совершенно по-другому была бы и ситуация, и всё остальное. Дорожите им, берегите его. Этот настоящий дагестанец. Если у нас миллет или национальность является отцом, то язык родной является старшим сыном, продолжателем рода. Поэтому нет языка, нет и национальности. Я вам желаю больших успехов. Дай Бог вам здоровья в этом поприще. И спасибо. Мы будем всегда вместе, когда мы будем защищать наши родные языки. Спасибо. Гаф гузва чна НИИ албанистика институтдин директордиз, доктор филологических наук, профессор Фейзудин Рамазанович Нагиеваз. Гьуьрметлу юлдашар, дустар, гьелбетда, за къарагъарзавай месэла ихьтин генж аудиторияда лугьун четин гъавурда кьада. Гьавиляй за куьрелди квекай лугьуз кӀанзаватӀа лугьуда. Ахпа гзаф затӀар газетризни акъатнавайди я. И чӀалакай инал лагьай гафар, вири абурун терефдар я зун, дугъриданни, чӀал авачиз миллет жедай туш, гьавиляй чӀал хуьн лазим я, им артухан гафар туш. Эвел-эвел заз лугьуз кӀанзава чи лезги чӀала кӀватӀ хьанвай месэлайрикай рахаз кӀанзава. Дуьньядал алай вири чӀалар, абур виликди физвай чан алай организмар я. Абур кьилди халкьдивай къакъатна жезвай туш, абур халкьдихъ галаз битмишдин хьана, халкьдихъ галаз виликди физвай абур. Гьавиляй цивилизация, наука, илим, техника дегиш хьунва, гьа ихьтин дегишвилер чӀалаз гьелбетда акъатзава, цӀийи гафар къвезва, куьгьне гафар арадай акъатзава, месела, регъвер, исятда арабаяр амач, абур галаз ихьтин отраслевая лексика лугьуз, гьабур алатзава. Гьавиляй чӀала датӀана ихьтин процесс физва дегиш жедай. Исятда чи рахунрин чӀала, чаз аквазвайвал, ахьтин зурба проблемаяр авач, чӀал рикӀелай алатун, ахпа аялри мектебда чӀалар чирунин, и месэлайрилай гъейри, чӀалалди чун рахан дуьз ийизва. Анжах и чӀалалди рахазвай гафар кхьиз эгечӀайла, чун лезгийрилай кӀанчӀар гьатзава. Сада са кхьизва и гаф, сада маса кхьизва. Са кьадар гзаф гафар ава, чавай дуьз кхьиз тежезвай. Ихьтин Сажидин муаллимди анал са я гаф лагьана, са ученикдивай са кӀан кхьиз тахьанва. Мисал ма, мисал яз. ИкӀ вучиз жезва? Сад лагьайди, гьа икӀ хьун, им чи, чна кьабулнавай алфавитдилай аслу. Вучиз лагьайтӀа рахун дуьз ийизва, а гафарин знакар бес жезвач. ЧӀал эвел-мевел хизанда чирна кӀанзавай затӀ я. Бязибуру лугьуда, ма чна вуч авуна кӀанзава. Заз лугьузва, куь веледриз эвел-мевел лезги чӀал чир, лезги кьуьл чир, лезги кьуьл чир чизвай инсан ам дуьз къекъвенвайди тикдиз, лайихлудаказ. Лезги чӀални лезги кьуьл чидай инсан амукьдач. Урус чӀал чир жезвайди гьикӀ ятӀани, адет яз икӀ я. Хъсан лезги чӀал чидайдаз хъсан урус чӀални чир жеда. Хъсан урус чӀал чирун паталди сифтени-сифте эвел бине амукьда. Мадни, Гьамидуллагь муаллим, заз тӀалаб авун ихьтин: чун трилингвизмдал алатна кӀанда, пуд чӀал. Чарасуз жуван дидед чӀал, кьвед лагьайди урус чӀал, пуд лагьайди инглис чӀал. Ахпа кӀамай кьван вири чӀалар чирра. И пуд чӀал чаз чир хьана хьи, чун дуьньяда вири памжуда. Чан сагърай куьн, дер, пабиз, веледриз, Чан сагърай. Гаф гузва чна Сидулаева Нафиса Башировна, Дербентдин педучилищедин лезги секциядин регьбер, филологиядин илимдин кандидат. ЧӀал, дидед чӀал, гьикьван мукьва, рикӀиз хуш, багьа гафар я. И гафарин ширин сесер ван хьайила, вилерикай ракъинин нурар, экуь цав, гуьрчег цуькверин рангар карагда. Заз чиз, вичи вичиз гьуьрметзавай, вич лезги чӀалан векил я лагьана успатзавай гьар са инсандиз дидед чӀала ихьтин эсер ийида. ЧӀал гафунин ихьтин манаяр ава. Сад лагьайди, чӀал гафунин мана-метлебдалди чна чи мурадар, къастар, рикӀин эрзиман тир крар сада-садаз лугьузва. Инсанар чеб чпихъ галаз алакъада жезва. ЧӀала чи ацукьун-къарагъун вилик тухузва, чун савадлу ийизва. Кьвед лагьайди, чӀал гафунин манади къалурзава: рахун башламишун, гаф акъатун, келима лугьун ва акси яз рахун кьатӀ хьун, чӀал кьун. Инанмиш хьайивал, фольклордини поэзияди къайдадик кутуна тухузвай тарсари, классдилай къеце кӀвалахри, манийри ашкъи-гьевес хкажзава, хуш майилриз мукьва ийизва. Дидед чӀал кӀанарзава, ислягьвилин дердияр гьялзава. Анжах акьалтӀай зегьметди ихьтин багьа декьикьаяр арадал гъида. Максим Горькийди лагьанай: зегьмет дуьньяда виридалайни хъсан ва вири шадвилерин булах я. Нетижаяр кьун. Ктабдихъ галаз кӀеви дуст хьун. Кхьинрин тарсуна кхьиз чирун, кӀелунин тарсуна кӀелиз чирун, классдилай къеце кӀвалах йигинарун, дидед чӀалан тарсара гуьзчивал тухун, тербиядин кӀвалах вини дережадиз акъудун, диде-ватан хвейибуруз гьуьрмет авун, дидед чӀалан михьивилин къайгъуда хьун. Мярекат давам жезва. Нариман Шамсудиновича къунши лезги хуьрерай атанвай мугьманарни рикӀелай ракъурзавачир. Гаф гузва чна чи къунши райондин гзаф йисара школайра кӀвалахнава, и тертиб алай чӀалан тӀал-квал чизва, вири сирер чизва чи муаллим, чна гзаф гьуьрметзавай Гасанов Музафир Таймуршаховичаз. Те вахтара даже Нариман Шамсудинович, вичин кӀвалахдик эгечӀайди я лугьуз, ада эцигна вопрос анал заседанида: юлдашар, чаз урус чӀал урусрилай хъсан чизва. Гафар точно рикӀел алама. Давайте чна чи лезги чӀалаз гьуьрмет ийин. Чун чи лезги чӀалалди рахун. Гзаф вахтара и заседанияр абур районриз физва урус чӀалал. Вири авайбур лезгияр я. Лезги чӀалан агьамият ийидалди сетим кьван я ваз чизва. Заз акъвазиз кӀанзава са бязи мисалрал, лезги чӀалаз гьикӀ килигзаватӀа са бязи руководителар. Чи районда аваз авайди хъсан устад лезги чӀалан Фахрудин Десрединович, ам кефир авачиз адавай къвез хьанач. Гьадаз са вахтунда са школада зенг ийизва: муаллим, мана вуч лагьай гаф я? Мана дугъа адаз хабар кьаз кӀанзава: цель урока, поурочный планда, значит, кьвед лагьай этап язва, ма, тарсунин мана, метлеб. Мана вуч лагьай гаф я? Им лезги чӀалан учитель гузвай суал я са школада. Идани я, ам атӀа, мана ва чидач муьтӀуьгъ ава. Ам урусрин манка чидан квез чӀавуз. Гьадакай ийизвай хапай. Вот ихьтин форма са сефер зи рикӀел алама, Бутрин Къазмайрин школада за директорвал ийизвай вахт я, цӀусад тана, Хасавюртдай представителар. Дагкоммунпроекта главный инженер тир, ацӀуд Рагимов Руслан Абдуллаевич, иман гала, проектрин патахъай и школадин атанвайбур тир. Атана чун учительскийдай экъечӀайла хьтин, инал тарс физва, физкультурадин кьвед лагьай классда са яшлу муаллимди тарс тухузва. Урус чӀалалди: гуси-гуси, га-га-га, есть хотите, да-да-да. Идакай гьа дебдин къугъун хьанва чаз. А Рагимова лугьузва: язух лезгияр, чпин къугъунар, чпин чӀалал тухудай са къугъун кьванни авачир. Ва заз лугьуз кӀанзава, яратмишзавай са бязи юлдашри къугъунрин са сборник арадиз гъайиди. Шагьабудин Нурдинович Шабатов, Лезги газетдин корреспондент. Гьуьрметлу юлдашар! Къенин мярекат дугъриданни акьалтӀай мярекат я. И мярекатди вичин нетижаяр гузва ва гележегдани гудайдахъ, чи рикӀин мурад-эрзимандихъ агакьдайдахъ зун инанмишвал ийизва. ЧӀал, лезги чӀал чир хьун, им бахт я гьар са касдин. Инал лагьана, рагьметлу Расул Гьамзатован гафар тикрарна: зун, зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я лугьуз. Инал чаз а баркаллу инсандин рикӀин гьевес, рикӀин хиял, ашкъи аквазва, чӀал патал цӀуз гадриз гьазур. За икӀ лугьуда: эгер зи чӀал пака рекьида лугьудай ван захъ галукьайтӀа, зун къе рекьиз гьазур жедач, зун ам хуьн патал женгиниз экъечӀиз гьазур жеда. Гаф гузва чна Бабаханов Нурудин Бабахановичаз, культурадин управленидин начальник, шаир, писатель. Гьуьрметлу юлдашар, лезги чӀал лексикадин жигьетдай лап хъсандиз ахтармишнавай чӀаларикай сад я лагьана, ибур вирида тестикьарнавай кӀвалах я. Чи чӀалалди вири жуьредин словарар акъатнава. Гьатта пуд томдикай ибарат тир баянрин словарни, автор Агьмедуллагь Гуьлмугьамедов. Ингье и мукьварал чна къачунва, ахчунва кьвед лагьайди, Магомед Гьажиеван словардилай гуьгъуьниз акъатнавай чӀехи словарь, урусрин, лезгийрин. Чахъ омонимрин, синонимрин, ориентологиядин, яни вири словарар чи чӀала ава. Амма чавай чи чӀалан лексикадин вири месэлайрикай, вири месэлаяр, вири патарихъай тамамдиз ахтармишнава лугьуз жедач. Виридалай усалдиз ахтармишнавай блок, има кӀватӀал, им набататрин тӀварар я чи чӀала. Жанавурдин векь лугьудай векь ава, чаз ам виридаз хъсан чизва, дагъда экъечӀзава, шивитдиз ухшар ава, бубасил азардиз земисва, амма гьадаз урус талукьвал авач. Вучиз? Эндемик я, са чина экъечӀзава, гьакӀни гьадаз авач. Халкьдин арада лап ихьтин тӀвар-ван ава, къачу, якӀун хъач лугьуз, кӀараб гадрал гьадал як хкизва тир лугьуз, виридаз чизва, амма вуч хъач я, гьикӀ я, гьелелиг жагъана авач. Зана винидихъ тӀвар кьур, гумадин пулар чаз гьелелиг чизвач. Чи, амма и сергьятра санани авачир тар ава Кьварин хуьре школадин гьаятда, инал Алискер Селимханович, сукъна пейсти чватахъ къвез, ам вуч ам ятӀа лугьуз, ам истемишзавайди цик кутуна, ктикар хьиз. Амма онлайн определителдин интернетда, ам игдедин тарцин са жуьре я, ам лох, урусдалди лох. Ва икӀ мад. Заз вуч лугьуз кӀанзава: Ватан има са чил туш, Ватан и чилел экъечӀзавай гьар са тар, гьар са кул, гьар са вал, гьар са хъач я. ГьакӀни чаз Ватан чириз кӀанзава, чаз абур вири чир хьана кӀанда. За умуд кутазва инал ацукьнавай малимрин, вирида школайра кӀвалахзавайди, гьар са и территорияда, гьар са чкада чпин тӀварар авайди, гьабур кӀватӀна, чна исятда чи и музей тешкилнавайди районда, муниципальный музей, чна Аллагьдин дидеда шад хьана гербарияр кӀватӀна чи ана, чи сергьятра экъечӀзавай вири хъчарин. Гьабурукай са гербарийрин фонд туькӀуьриз кӀанзава, гьакӀни чаз чарасуз туькӀуьрун герек жез, жеда гьа чӀавуз. Сагърай чун. Сагърай. Мярекат давам жезва. Юлдаш Абдулмуталибов инал хайи чӀалаз талукьарна тешкилнавай и мярекатдин кьетӀен уламдал элячӀзава. Зун куь ихтиярдал хъфин лазим я, фин лазим я Махачкъаладиз, президентдин советдал. Фидалди заз, куьне ихтияр гайитӀа, чи конкурсда иштиракнавай малимриз пишкешар гуз кӀанзава, нетижаяр кьаз кӀанзава. И кӀвалах авуна заз куь ихтиярдал экъечӀиз кӀанзавайди я. Чухсагъул. Чна районда конкурс тухванва, лезги чӀалан хъсан малим. И малимдин конкурсдин нетижаяр кьун патал сад лагьай чка кьунва чӀалан ва литературадин малим, Герейхановский средняя образовательная школадин, сад лагьай, имени Османова, Магомдаров Шамсудин Ширкеримович. Буюрун. Кьвед лагьай чка кьунва ЦӀийи хуьруьн школадин малим Жавадова Аксинья Сейдалиевна. Пуд лагьай чка Чуьхверхуьруьн малим Рамазанова Марина Ризудиновна. Османова Сегьерханум Рашидовна. Хъсан тарс тухванва, хъсан тежриба ва хъсан муаллим вири патарихъай. Квез чухсагъул. Мад авай хьтин гьазурнава, абур Жабраил Гьамзатовича давамарда. Заз квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чун инал кӀватӀ хьун, чун жуван дидед чӀалал рахун, дидед чӀалал сад-садаз чна чи фикирар лугьун, чӀалаз гьуьрметдин лишан яз чун инал хьун, им заз чидай гьалда чӀехи эгьмият, чӀехи кӀвалах. Квез виридаз чухсагъул. Жуван экъечӀдалди са ихтилат, са ихьтин кьве цӀар Алирза Саидован лугьуз кӀанзава. ЧӀал авай халкь суьргуьндани куьлягь жеч, куьз лагьайтӀа, чӀал я куьлег ватандин. Сагърай куьн, чухсагъул. Вичин хиве важиблу ва чарасуз дердияр авай юлдаш Абдулмуталибов рекье гьатна, амма межлис давам жезва. Инал, гьуьрметлу тамашачияр, чаз къейдиз кӀанзава хьи, вад сятда кьиле фейи и мярекат чавай авайвал къалуриз жедач. Гьаниз килигна, чна ина рахай вири юлдашрин рахунарни куьрелди гана. Вучиз лагьайтӀа чаз авай эфирдин вахт 35-40 декьикьа я. Гьавиляй чна тӀалабзава бейкеф тахьана чи гъавурда дуьз акьун. Идалай гуьгъуьниз ина Абидин Камилов, Сажидин Саидгьасанов, Агьмедпаша Агьмедпашаев, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Гуьзел Межидова, Герейханован хуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Сегьерханум Османова, Даркуш-Къазмайрин юкьван школадин директор Севзихан Севзиханов хьтин машгьур ва гьуьрметлу инсанар рахана. Лугьун лазим я хьи, райондин руководитель Нариман Абдулмуталибова иллаки акьалтзавай несилдиз, школада кӀелзавай аялриз, жегьилриз дидед чӀал михьиз чир хьун патал, абуруз ам кӀан хьун патал кьетӀен фикир гузва. Ва и жигьетдай ада талукь ксарихъ галаз районда чӀехи кӀвалах тухузва. Къенин дидед чӀалаз талукьарна кьиле физвай и мярекатда райондин школайрин аялри чӀехи гьевесдивди, мукьуфдивди дидед чӀалал шиирар кӀелзавай къайда, ери акурла, винидихъ чна лагьай фикиррин гьакъикъатвални тестикь жезва. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтуна гьайиф лугьуз шеда куьн. Лезги гафар сефил тахьуй, закай вахтсуз сагьил тахьуй, икӀ авуртӀа, сагъ жеда чун, чкин тир дагъ жеда чун. Эхь, кӀанда заз урус чӀални, масабурни чирда за. Амма вири чӀаларин шагь заз лезги чӀал вун я гьа. Зунни я са къени инсан, за квез илгьам, хъвер багъишда. Дидедин чӀал я заз масан, за гьа чӀалал яратмишда. Чи Эминни, Сулейманни шаирар, лезги чӀалал раханачни алемда, зунни фида абур фейи геле ваз, ифин алаз рикӀел киса келемда. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хвейи чӀал, гъалибвиляй гъалибвилихъ хайи чӀал. Чун гьамиша буржлу я ваз хайи чӀал, гьиссер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Дидед чӀал я чӀаларин шагь, къуват, дамах, дестек я. Эвер гузва къе за вири лезги диде-бубайриз, чешне къачу, гьуьрметлубур, чӀал чира куь балайриз. Лезги чӀал, вун чи бедендин ивидин ранг, къеле я. Дегь заманрин адалатар гумукьай, дидейрилай, бубайрилай амукьай, агъзур-агъзур цуьквед атир галукьай, экв тир даим, нур хьиз къадим лезги чӀал. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, чна алай 2013 лагьай йисан 22 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел вири дуьньядин хайи чӀаларин йикъаз талукьарна «Дидед чӀалаз вафалу жен» тӀвар алаз кьиле фейи конференциядин чӀехи мярекат гана акьалтӀарзава. Куьн сагърай.